Hermana, akaxa Nayfa Mena Apaza, kamisaki hermana Nayfa. Kamisaki arunt'asiñan, jupax purt'aniw khaysa Central Agraria, provincia Pacajes, municipio de Calacoto tuqina. Kunjamakïsktas, hermana. Walikiwa kullaka, nayraqatpach jumaru jallallt'awisma, kullaka. Hermana. Nayax purt'aniwitwa khaysa municipio de Calacoto, como Central Agrario, kakar tukt'ayt, ¿no? Como ex autoridad, jawillt'awiyañ muntwa, municipio jaru, marka Calacoto, jall uksaruwa jueves uru, aka 4 de abril, jall uksaruwa mä kullaka posesiont'awixaxa, uksaruwa jawillt'añ munta, arunt'añ munaraktwa, hermano Marka Mallku, Maximiliano, jupax irnaqt'askarakiw, ¿no? Uksaruxa autoridadanakaxa tunka mayan aylluniptwa, jall ukhampachaw irxart'askapxarak, ¿no, hermanos? Uksaruwa naxa tukt'ayarakixa, aka cargompi, Central Agraria, uk katxart'awixaxa, uksaruwa invitañ muntxa, hermanos autoridades, empezando del hermano Marka, jilïr mallkunaka, mama t'allanaka, sullka mallkunaka, nax uk jawstapt'iri jutawit, ukhamarakiw kullakanakaru jawillt'awayañ muntxa, de la organización Bartolina Sisa, kullakanakaxa taqinpachaw nampi chikt'at sarant'apxani. Ukhamaw, ukaru tukt'ayxax cargox, hermana. Jueves uru. Ah, jueves uru. Kuna pacharus? Jueves las 10, tunka alwa pacharuwa qallant'apxaxa, jall ukhamaw programt'asiski, ¿no? Ukhamaw taqini, hermanos de base, participt'añani, Salón Rojo de la Alcaldía, jall ukaruwa achikt'asiskta, hermano alcalde, ¿no? Ukaru katuqt'añataki, mä posesión katuqt'añpataki. Ukhama, ukaru tukt'ayawayxa. Chiqaw ukax, hermana. Wali ch'amakirakiwa, pero sarant'askapxaraktwa proyectompi, ojalá ukax phuqasispa. Sapa kullakawa apxart'awiyaski, nayawa irpxart'awita, pero ukax inaya nayrar sarant'aspa. Yaqhapaxa, suertexchi, kunjamax sarant'i. Mä kullakaxa pusi kutisa socializaciónam saraqt'xiw, ¿no? Uka chikatanakax qhipankt'askapxarakt, ukham naxarït'askarakt, jall ukhamankaski, ch'amakirakiw irnaqt'añax, hermana. Ukhamaw, hermana. Yuspagar, hermana, ukchaspaw, hermana. Walik, hermana Nayfa Mena Apaza, walik purt'aniwaytax, muchísimas gracias, hermana.